Ари аиԥылара мҩаԥысуан Ԥақәашь ақыҭа ауааԥсыра раԥшьгарала. Аҳәынҭқарра Ахада Ԥақәашьҟа аҵыхәтәантәи иаараан ақыҭа ауааԥсыра ажәа риҭеит азҵаарақәа рымазар дшазыхиоу урҭ разыӡырҩра еиԥш, иахьынӡалшо ала рҭакқәагь рыҟаҵара. Ус иагьыҟаҵан. Рауль Ҳаџьымба Ԥақәашь аадырԥыларц азы даҭааит ҩаԥхьа ари ақыҭа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Очамчыра араион ахадареи Ԥақәашь ақыҭа анхацәеи аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит. Аиԥылара аартуа ԥақәашьаа ирҳәеит ишырҭаху гәаартыла аицәажәара. Ҳадарас иҳамаз программа ҳара ҳгәы иақәшәо иҟаз ақыҭанхамҩа иазкыз ахьаҳәоз, ҳауаажәларра ҳара ара иқәынхо ақыҭанхамҩа иазку ауааԥсыроуп, убырҭқәа зегьы иаартны иахьаҳәоз аҟынтә ҳара иахьатәи аҳәынҭқарра ахада есқьынагьы иахь иҳаманы ахьаԥшра, иахьагьы убри аҩыза ахьаԥшра ҳаманы, ҳаицәажәарақәа, ҳагәҭыхақәа еибаҳҳәап ҳәа ҳазхәыцны, абас иахьа насы адырра аниоу, иахьа абрахь дымҩахыҵит. Сара ишәасҳәоит заанаҵы, ҳара уи данымҩахыҵуаз гәҭакыс иҳамаз, уеизгьы-уеизгьы акы иҳар ҟаҵандаз, иҳагу иахьа абас, абас ҳәа ҳҳәарц акәӡам. Уи адагьы нас, ауаҩы ҳара агәра ганы ҳаҟоуп, ҳҳәынҭқар, иахьа Ҳаԥсны Ахада ихагылоу, уи ииҳәаз иахьа ианбаҟауҵо ҳәа зҵаарақәа иҭара шаҭахым, избан акәзар, уи иара аамҭа азыҳәаны ииҳәо нагӡо ишыҟаиҵо атәы аадыруеит. Абри, нас, иҳагу иҳабзоу ҳалацәажәарацы, наҟ-наҟтәи ҳԥеиԥш ҳалацәажәарц абриоуп хықәкыс иҳамоу. Ара иахьа ҳзеизаз аԥсуа ҳәынҭқарра дуӡӡа иҩызцәеи иара араион аиҳабыра ицны ара дызааиз, Ԥақәашь ақыҭа ишәылоузеи, шәышԥаҟоу, аибашьраангьы ӷәӷәаны амацәаз шәҭакын, ҳазлашәыцхраарызеи, џьара акы иҳалшаша, ҳаицәажәап, ҩныҵҟа аҭаацәашәала ҳаицәажәап ҳәа ауп изымҩахыҵыз. Ара насы ҳара иҳагу иҳабзоу зегь ыҟами, ани иҳагуп, ари иҳагуп ҳәа, иҳагу ҳабзоу ҳаҵкыс дара ирдыруеит. Ара аҩныҵҟала ус ҳаицәажәап, иҟоу иану џьара гәагәаҿыхьак акы ыҟазаргьы уи хәыҷык иаанаҳкылап, избанзар ара ҳара уеизгьы-уеизгьы иахьатәқәа иаҳа ҳазну иаҭахуп. Ҳара насы, ара уажәраанӡа изҳәоз ирҳәеит, амҩоума, аӡума, агьума, иҟоу шыҟоу зегьы дара ирдыруеит. Ара нас агьы уаҩы агьакымкәа, акы, ауаҩ ҳара нас аҿыц аҷкәын абри ҳхагылоу, илшоз ала, аԥшыла аума, анаҟа џьара ҟаиҵама, аҵла шәыма, даҽакы-даҽакы, амҩа ҟаиҵама, аԥара иҵхраама, араҟа администрациа иҵхраама, акьыма, абас, убас ҳаихоит. Арҭгьы, ишыҟоу еиԥш, аԥара ду рықәуп, ижәдыруеит. Аихамҩа мацара 5 миллиардк ақәуп. Ашә-миллион иацны иақәуп, абанк ианду, ус, ус, ара шаҟа ҳаҟоу, уи ҳара иаадуқәа роуп, абри зегьы шәатәуп, апроцент шәатәуп. Дааины аԥсуа ҳәынҭқар ара дызҳалацәажәо, ишәыгу шәыбзоу, шәгәы шәрыӷәӷәа, шәара шәҟәыӷоуп, ачҳара шәымоуп, шәыбзиоуп, ҳаргьы ҳалшоит, џьара акы ҳшәыцхраап, ҳаргьы ҳнапы ҳкып, ҳаивагылап, аус еицаауп, ҳаҩныҵҟа ҳанҽеимхалакгьы адәахьы башоуп. Дасу иҩныҵҟа дыӷәӷәазароуп. Иҩныҵҟа ҽеизароуп. Абас ала насы, иахьа насы, ижәдыруеит, Рауль Џьумка-иԥа аус иахьылхьоу, шаҟа џьара, дусушьа ижәдыруеит, игәы ҭыӷьӷьа, Аԥсынтәыла џьара акы ҳазкылуа ҩныҵҟа аналог, аналог ижәбода, ус ыҟами, аналог ҳа ҳаҟара, электросети, аналог ҳаҟара иахьмаҷу џьаргьы ыҟаӡам аҳәынҭқарра. Аналог ҳшәарц ҳҭахӡам. Уара араса ҳҳәоит, уара араса 4-5 тонна ануоу, уеизгьы-уеизгьы нас убра 10 нызқь, 20 нызқь уи ишәатәу, зато 100-200 нызқь мааҭ уоуазар, шԥаҟауҵар уигьы аналог шәатәыми, аҳәынҭқарра участкақәа аналог рықәҳхуеит ҳәа апарламент аҟны иқәгылоуп. Уигьы аналог ҳақәырхуазар, алашара абаҩӡа џьара акы ҳамҵар, акы ҳамшәар, ҳара иабаагари, ҳаргьы хәыҷык ҳхы ҳахәароуп, ҳаицхыраароуп, ҳаҩныҵҟа абарҭ изааиз ражәа шәасыршьуан, ара насы дасу шәгәҭыхақәа шәҳәозар акәхап, аха ҳара ҳазлашәыцхраауала, иҳалшо ҳшәыцхраауеит, абас ала иааит. Иҭабуп идуӡӡан иааиз, шәыкәыхшоуп, абзиара Анцәа ишәзыҟаиҵаат. Џьара хәыҷ-хәыҷқәак арнахь-арахь аӡәы акы иҳәозаргьы, нас уи игәы иалоу иҳәоит, аха ҳара уаҩы азыҳәан ҳәаны шәахьааиз ҳара, еицны иааиз, имааизгьы шәҩызцәа шәара зегьы идууп, шәаҳбоит, ҳшьалышәҟа аадыруеит, шәҳацхраауа аадыруеит, ҳаргьы ҳшәывагылоуп гәык-ԥсыкала, уаанӡагь ҳаҟан, ари нахысгьы ҳшәывагылоуп, ҳалшо ала аус еицаауп. Ари шықәсык ауп иҵуа днеижьҭеи. Уара шықәсык ала ас аҳәынҭқарра ашьақәыргылара уандаз зегьы ҟарымҵои аҳәынҭқарра? Уи ус иауӡом. Хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла. Ҳара иҳагу зегьы абыржәы абас иааҟаҵаны иҳаҭ ҳәа иаҳҳәар, уи иаҳҳәалап ҳара, аха иалӡом ахаҭа, баша ҳхы ҳамырԥхашьан. Аха сара сыззааиуа, иара ажәа ҳаиҭахьеит, ижәдыруеит, иахьагьы ара дыҟоуп иара. Ҭагылазаашьа иманшәаланы ианааҟала раԥхьа ишәықәу срылагоит, иҳәеит. Ара ар ныҟәгатәуп, ара арҵаҩцәа аԥара рыҭатәуп, ара амедицина, ихәыҷы иду ирызшәатәуп. Абарҭ зегьы Аԥсны иалҵны, еиҭах амыцхраарақәа акоуп. Нас уаҳа иаҳҭаху ара ҳара? Ари иаразнак ас зегь ҟалома? Шықәсык аҩныҵҟала уи ара хырқьиара азыҳәан акәӡам. Шәара ишәҳәеит, шәааи, шәҳацәажә, ҳаицәажәап, иҳагу ибзоу еибаҳҳәап ҳәа. Ишәыгугьы здыруеит, ҳазхьымӡазгьы здыруеит. Шықәсык аҩныҵҟала зегь бзианы иҟаҳҵеит ҳәа шәасҳәар шәызжьоит. Иҳагу еиҳауп иҟаҳҵаз аҵкьыс. Аха ҳазҿу ахәыҷы гәык-ԥсыкала ҳшаҿу жәдыруаз. Ҳҳәынҭқарра ҳаӡӷьычырц ҳҭахым. Иҳамоу амал ҳажәлар рҟынӡа инартә амҩа ҳақәуп, аҟаҵара ҳаҿуп. Аиаша азыҳәан, иахьа аекономика аганахьала уахәаԥшуазар, аекономика уаҩҵас иахьыҟам, аҳәынҭқарра иаполитикагь ҟалом, иара аҳәынҭқаррагь зыҟалом, аполитика аганахьала иаҳа ацәажәарақәа еиҳахоит ианакәызаалакгьы. Аекономика уаҩҵас ишьақәыргыланы ианыҟала, иара аполитикагьы, аҳәынҭқарра иаҳарак аполитикоуп иҵызшәаауа. Уигь ҵызшәаауа ҟалаӡом, избан акәзар, ауаҩы иусурҭа аныҟала, иуалафахә аныҟала, зегь рыла данеиқәшәа, ихәыҷқәа ашкол ахь инеины аҭагылазаашьа аниоу, ахан, абра иахьа ҳазыҩнатәоу даҽакала хаҿԥшра аманы иҟалар, аполитика ахаӡом усҟан. Усҟан иаҳа-иаҳа аԥсҭазаара иҵегь еиӷьу ҳаҭыртәышәа аҭагылазаашьа ҳауп. Уахьоуп ҳхы ахьхоу ҳәа сгәы иаанагоит зегьы. Аиаша азыҳәан, иумбар залшаӡом. Араҟа ишәҳәозгьы саҳаит, аурыс аҳәынҭқарра иҳарҭаз маҷӡам. Акыр шықәса, иахьа уажәраанӡа ацхыраара иҳарҭо, ҳәынҭқарра уаҩҵас ишьақәҳаргылартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамам. Аха шықәсык ала убарҭ иҟазҵозгьы, аӡәымзар аӡәы, иахьа сҿы иааҭыхны исымҳәац, ари уаанӡа иҟаз ҽеим, уи изыҟамҵаз ҽеимызт, ари иҟаиҵаз бзиамызт ҳәа, аха политика усгьы политикоуп, иахьугалакгьы. Аекономика економикоуп. Иаҳамҳәар залшаӡом аекономика иадҳәало аусқәа рынагӡара иахырҟьаны, иахьа уажәраанӡа иахьҳамам џьара-џьара уаҩҵас еиӷьу аҭагылазаашьа аԥҵара. Аиаша азыҳәан, араҟа иқәгыланы изҳәоз шәарҳәеит, акырӡа ирацәоуп иахьа ҳҳәынҭқарра иақәу ауал. Уи зыхҟьаз, изыԥҟьаз, уи шьҭа азҵаара ҳалацәажәо ҳҿынаҳхар, уи дунеихаан лгашьа ҳауӡом. Аха ҳара иаҳуалуп иахьа. Ҳажәлар рҿаԥхьа, ҳара аиҳабыра ҳҿаԥхьа уалны иҳадуп. Иаҳамшәарадагь ԥсыхәа ҳамаӡам макьана. Иахьа аихамҩатәоума, абанкатәоума, аҩныҵҟатәи ауал иаанхаӡома, рызегьы хәыҷы-хәыҷла иаҳшәартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамоуп. Иахьа агәра шәсыргоит, аихамҩа ауал иҳақәу, абанкатә иҳақәу, ашәара ҳаҿуп. Иабантәи иааҳгеи аԥара? Иҳамӷьычит. Урыстәылантәи иааҳамгеит. Ҳара ҳаҩныҵҟа иаҳԥхӡашала иҳарҳаз ала, иахьа апроцентгьы ахы ҳшәааит. Иара ауал азбжагьы, азбжакәым, азбжа аҵкьыс иеиҵаӡоуп акырӡа, аха уи ала иара ишықәыргылаз ала ашәара ҳалагеит сынтәа. Уигь ҳшәеит, абанкатә ашәара ҳаҿуп. Аҩныҵҟатәи ауал, уаҟагьы имаҷӡам, 800 миллионк рҟынӡа иҟоу ауал, уи изыхҟьалакгьы иҳақәуп иахьа. Аҳәынҭқарра ҳауаажәлар рҿаԥхьа аус зуаз анхаҩы иоума, аусуҩ иоума, даҽаџьара аргылара аҟноума, уалны иҳадуп. Аха уигь иахьа уаҵәы зегьы зныказ иаҳшәоит ҳәа ҳалагар, ҳҳәынҭқарра ҵбгоит. Абри иҟәырҷҷо, зегь раԥхьаӡа ҳалагеит ақыҭанхамҩа аус зуаз, абаҳчақәа роума, ажь аарыхра аҟноума, рызегь абри иҳақәу ауал зегьы уахык-ҽнакала ишаҳзымшәо жәдыруаз. Аха иахьа шьҭа иумбар залшаӡом, 40-ҟа миллион, 70 миллион рҟынтәи иахьа иаҳшәахьеит абри ақыҭанхамҩа иаҿыз рҟны. Аха иҵегь еиҳаны иҟаҵатәу аусқәа рацәоуп. Иахьа аҳәынҭқарра аҟны абиуџьет аиқәыршәара ҳазҿу аҟны, иҳалшо ҳәа ҳгәы иаанагоит абиуџьет, иара абиуџьет ашьҭыхра. Иабантәи иааҳго ҳәа исазҵаауеит. Ҳшьапаҵәҟьа ишьҭоуп амал. Ианакәызаалакгьы иаартны исҳәон, аԥара ыҟоуп, аусуроуп иаҭаху. Иахьа абиуџьет аҟны иҳалҳаршарц ҳаҿуп, хәыҷӡак иҵегь инеиҵыхны ҳбиуџьет иҭанагалартә еиԥш аԥара аҟаҵара. Уи шымариам здыруеит. Уи абри араса абри ҳазҿу иапроблемоуп убригь. Изҭаху ыҟоуп, изҭахым еиҳауп. Аха иаҭах исҳәоит. Сынтәа иара аҭагылазаашьа иаҳнарбеит. Агьырҭ ашықәсқәагьы имаҷымкәан ауаа, аԥсшьацәа аауан Аԥсныҟа. Аха уаҩҵас азгәаҭарақәа ыҟаӡамызт. Хышықәса рыҩныҵҟатәи аинформациа Урыстәыла абарҭ аҳәаахьчацәеи аҳазылхырҭатәи структурақәа рахь ааԥхьара ҟасҵан, хышықәсатәи аинформациа сырҭеит. Агәра шәсыргоит. Убысҟангьы хар амаӡамызт иҭалоз ауаа рхыԥхьаӡара. Аха усҟантәи салацәажәаӡом. Сынтәатәи ф-миллионки быжьшәнызқьи инарыцны ауааԥсыра аҳәаа иахыҵыз арахь иҭалази наҟ ицази. Абри ф-миллионк рҟынтәи абжа агсырхеит. Избан акәзар, ҳа ҳтәқәагь ныҟәоит, ицоит, иаауеит, даҽа џьоукы ар ирыдҳәало, Урыстәылатәи аҳәаахьчацәа ирыдҳәало, аха х-миллионк рҟынӡа ауааԥсыра Аԥсны иааит, рыԥсы ршьеит, ицеит. Абарҭ шәгәы иаанамгаӡо, зқь мааҭк иадамзаргьы, Урыстәыла аԥара иахьа ҳа ҳазықәныҟәо, ҳара ҳхы иацҳархыраауа абра иаанармыжьӡеи? Ҳбиуџьет аҟны изымнеири абарҭ аԥарақәа? Убри азыҳәан иашоуп, иуадаҩуп уи амҩаԥгара, ицәгьоуп уи ацныҟәара, иаҳагьы ицәгьоуп иара абарҭ аусқәа рынагӡара аҳәынҭқарра аиҳабыра рганахьала. Иашаны уазнеиуазар, изгәамԥхои изгәаԥхои, аԥхьан ишысҳәаз еиԥш, еиҟароуп макьана. Аха ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Урыстәыла ҳҭахӡам ҳәа акәӡам ҳа иаҳҳәо. Урыстәыла иҳарҭаз амал, иара ҳа иҳамоуи еицҳархыраар, ҳекономикатә ҭагылазаашьагь даҽакала иҟалоит. Урыстәылантә иаауагь аԥара ҳхы иаҳархәароуп, иҟьо ауаа ирылаҳамҵароуп. Иахьа ԥыҭҩык иҵәуо, абри аԥара иахьҵәуо, ирҭаху акы заҵәқәоуп. Уара абарҭ аԥарақәа ааиндаз, усурак ҳзалагандаз, иаҳзалшозар, иацраҳҟьандаз ҳәа. Агәра шәсыргоит, уи зегь саргьы исзымӡбар ҟалап, аха иаҳҭаху акы заҵәқәоуп. Убарҭ аԥарақәагь уаҩҵас хәыҷӡак аус руртә еиԥш, ҳара ҳԥарақәагьы еицырхырааны, аурыс ҳаигәыҵамсыц, аурыс аиқәшаҳаҭрақәа раԥхьаӡа иҳабжьаҳҵоз аҽны инаркны, иахьа уажәраанӡа ҳазлацәажәо азҵаарақәа аимак-аиҿак ҳамоуп. Иҳамӡаӡац. Уара уигь ҳәынҭқарра дуӡӡоуп. Урҭ рхатәы интересқәа рымоуп, геополитикатә интерес ыҟоуп, аха ҳаргьы ҳмаҷуп, аха ҳмаҷны уара ҳхыҿԥшра шҳамоу дҳарбартә еиԥш иҟаҳҵарами? Ҳаргьы ҳшуааԥсу, ҳаргьы баша ҳшымеибашьыз, ҳәынҭқарра ашьақәыргылара ҳшаҿу еилыркаартә еиԥш иҟаҳҵарами? Иахьа иумбар залшаӡом, абри жәымзы рыҩныҵҟала, уи сҳәаӡом иаҭахи, усҟан иҟаҵаз цәгьан ҳәа, аха еиҿурԥшыртә еиԥш, ианакәызаалакгьы аҭоурых ааны еиҿдырԥшуеит ҵыԥх иҟази сынтәа иҟази. Уаанӡатәи иаҭагылазаашьа зеиԥшраз. Иахьа уахәаԥшуазар, ҳара ҳхатәы џьабаала, ҳаԥхӡашала иҳарҳаз, абри акомплекс план ҳәа изышьҭоу ала капеик аланамгалаӡеит Аԥсныҟа. Аха иаҳхаҳмыршҭыроуп, иахьа уажәраанӡа ҳаструктурақәа, амчратә структурақәа роума, акультуроума, агәабзиарахьчаратәоума, руалафахәы рызҭо Урыстәылатәи аҳәынҭқарра. Ус ишьақәдыргылеит 2010-тәи ашықәса аахыс. Абри зегьы аацырҟьаны, уигь шәаҳҭаӡом ҳәа аурыс аҳәынҭқар даагылар, иҳалымшар ҟалап, знык ала зегьы еиқәыршәаны аҳәынҭқарра ргылар. Аха абригь ҳхы иалыршаны, уаҩҵас ҳаизхәыцны, ҳҿынаҳхартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамоуп. 300 миллионк рҟынӡа ҳаиҳаны иахьа иҳауеит. Ҵыԥхтәи аҵкыс. За 9 месяцев иуҳәозар, ҵыԥх иҳарҳази, аҳәынҭқарра иарҳази, сынтәа иҳарҳаз аҵкыс, вернее, сынтәа иҳарҳаз 300 миллион рыла еиҳауп, почти. Жәымзы ртәы апланны сынтәа иҳадаҳкылаз, абри абиуџьет аан, 70 миллион рыла ҳаиҳаны ҳаауеит. Уи ԥара дуӡӡак, агәра шәсыргоит, имаҷӡоуп даара, аха иҳалҳаршеит, иҳамоуп аҭагылазаашьа ҳаԥсахыртә еиԥш. Џьоукы ус рҳәоит, уи аихьӡарақәа зыҟалаз ари адоллари амааҭи ирыбжьоу акурс иахырҟьаноуп ҳәа. Бзиоуп, уи ус акәзар, ажәахатәи ашықәс аан уи аҩыза аҭагылазаашьа аҟаӡамызт Урыстәылангьы, Ԥсынтәылангьы. Аԥара иҳауз зегь раҵкьыс аҵыхәтәантәи ашықәсқәа, жәахатәи ашықәс аан иҳауан. Аха жәахатәи ашықәс аан ҳбиуџьет шықәсытәи аплан наҳагӡама ишахәҭаз еиԥш? 75 процент роуп иҟаҳҵаз, ҳара ҳхатәы џьабаала иҳарҳаз. Нас, шәааи, уахьтәигьы мырџьо, ҳара иахьатәи аус зуа аиҳабырагьы, ҳажәларгьы хәыҷӡак ҳааидгылан, аус еицаҳуртә еиԥш аҟаҵара агәра ҳаргап ҳарҭ ҳхы азыҳәан. Ҳара абри агәра ҳгароуп. Ҳара агәра анаҳамга, аурыс аҳәынҭқаррагьы дҳацхрааргьы акагьымзарак ҳалҵӡом, иагьа ҳаԥшӡоуп ҳҳәаргьы, ҳаԥшӡара акы иаԥсамкәан иҟаҳҵом. Иахьа иумҳәар ауӡом абарҭ ашәахтәқәа рызҵаара. Зныкымкәан-ҩынтәымкәан исҳәеит, аҳәынҭқарра ахаҭа иагьа ҟаҳҵаргьы, иагьа аџьабаа ҳбаргьы, аиҳабыра рџьыба иҭыхны, ауалафахәы ауааԥсыра ирызрыҭаӡом, атәанчаҩцәа ирыхәҭоу ҳазрыҭаӡом. Иара ҳауаажәларгьы хәыҷӡак иадамзаргьы, аҳәынҭқарра иалалыргалартә еиԥш ашәахтәқәа ҟалароуп. Аха издыруеит ибзиаӡаны, иахьа ишыҟам зегь рыла еиқәыршәаны, абарҭ ашәахтәқәагьы ауаҩԥсы ишәартә еиԥш. Афымцалашара атәы. Шықәсык атәы акәзар, ухы иқәукып. Аха аҵыхәтәантәи ашықәсқәа аибашьра аахыс изымшәац аструктурақәа ыҟоуп, ауааԥсыра ыҟоуп. Издыруеит, уи сара схы ишанҟьо. Аха исымҳәар адагьы ԥсыхәа сымаӡам, уи амҩа ҳақәымларгьы ԥсыхәа ҳамаӡам. Ирасҳәеит, ауааԥсыра ҳнарылагылан, анаҟа аума, араҟа аума, иахьа шәаргьы шәасҳәап. Шықәсык сынтәатәи, егьи жәиԥшьтәи ашықәси ашәахтәқәа иҟоу ҳшәап, агьырҭ амнистиа ҳасабла иаҟәаҳхуеит. Сшышықәса абри инацҵо-нацҵо ҳахцәажәо, акымзарак ҳажәларгьы рзаԥсам, ҳаргьы акымзарак иаҳзаԥсаӡам. Сынтәа абраҟа, абри аполитикатә усқәа анмҩаԥысуа, дасу акака-акака иҳәоит, абри шәзаҟаҳҵоит, ари аҟаҳҵоит, абри ҳалшоит, абри ҳацныҟәоит ҳәа. Саргьы исҳәоз маҷӡамызт, аха гәаартыла ишәасҳәоит. Аԥара иара аҟамкәан, аԥара ҳа иаҳмоукәан, ҳара иаҳмырҳар, ҳазлацәажәо зегь башахоит. Иахьа адгьыл ашәахтә, иара анхаҩы дызҭатәоу адгьыл, апарламент аҟны азакәан ҳасабла ирыдыркылартә еиԥш, иахьа ирыдыркылахьеит, актәи аԥхьарала ҳәа ноуп ишыздыруа, адгьыл ашәахтәқәа абри анхаҩы дызҭатәоу агьашықәс нахыс иаԥыхны ишыҟало. Усҟан ижәаны ишәысҭеит абри ҳацныҟәоит ҳәа. Иҟалоит, ажәахәтәи ашықәс нахыс абри. Ҳара бзиа ҳаздырӡом. Уигьы иаԥсоу иаԥсаму ҳәа ансалагар, ҳиашамхар ҟалап, ҳажәлар аԥсоуп, агәра шәсыргоит, уи ара даҽакала шәсыхәаԥшындаз ҳәа акәӡам изысҳәо. Ҳажәлар аԥсамызҭгьы, ҳажәлар ирхылгарыз аџьабаа шықәсыла, зқьи шықәсыла адунеи зегь аҭоурых зегь ҳагәылсны иахьа уажәраанӡа ҳааит. Абра араса проблема шәалацәажәон. Араса проблема џьоукы ус ргәы иаанагоит. Уара абри абас изышьақәдыргылеи, иахьа абри зцәырыргеи ҳәа? Ҳанбалагари, исашәҳәара уи? Ҳанбалагари аҳәынҭқарра аргылара? Издыруеит, популиартәым ҭагылазаашьан ишыҟалаз, аха аҳәынҭқарра ҳаргыларц ҳҭахызар, абарҭ ашәахтәқәа хәыҷы-хәыҷла аҳәынҭқарра аҟны инаӡартә иҟаҳҵароуп. Ишәцәызӡаӡом, ибзиаӡаны шәарҭгьы ижәдыруеит. Ара ԥыҭҩык итәоугьы шәџьабаалоуп, аха аҳәааны акыр шықәса аҳазалхырҭатә структурақәа аҳаза алырхӡомызт, аха аҳәынҭқаррахь инеиртә иалырхӡомызт. Аха ани ԥыҭҩык аҳәааны иахысуаз иззыршәодаз ани аԥарақәа? Изырҭодаз аԥарақәа? Аџьыба ахь акәӡамзи ихьӡоз? Уара ҳаалаган иаҳҳәеит, абри аџьыба аинтерес аанаҳкылап, ҳҳәынҭқарра иахәартә иҟаҳҵап ҳәа. Абра аԥш азҵаара шәалацәажәон, аурақәа бзиахеит ҳәа. Излабзиахеи? Иҳамаз акапеи ахәыҷы ақыҭанхамҩахь ирханы, ацәаӷәатә уаҩҵас иҟаларц азыҳәан, абылтәы шәыуаажәлар рҟынӡа инаӡартә, шәа шәҟынӡа инаӡартә еиԥш, хәыҷӡак аҭагылазаашьа еиӷьхартә азыҳәан ауп. Абри араса ԥарагьы агәра шәсыргоит, са сџьыба иҭаҵаны џьаргьы сҭаӡом. Ҳажәлар рахь ихынҳәыртә еиԥш, уаҵәы ааԥынра ааиуеит, иаҭах иҟаҵатәуп абарҭ аусқәа, ҳажәлар ирыхәартә еиԥш, абри азыҳәан ауп ҳзаҿу. Ҵыԥх, рызегь амзақәа инарылагӡаны, жәшәтә тоннак роуп иалыргаз Аԥснынтәи. Аӡәы аԥсуа телехәаԥшраҟны ҳаҷкәын дтәаны дцәажәоит, 200 тонна роуп иалызгаз. 200 тонна рҟынтәи аҳәынҭқарра шаҟа иоуи? 200 тоннак аҟынтәи шаҟа иоуи аҳәынҭқарра ҳәа аӡәгьы азҵаара зимкьуеи? Акымзарак амуӡеит. Арахь апрогноз ҳасабла ианцәажәо, ус рҳәоит, Ҳаԥсны иахьа иамоуп 12-15 нызқь тонна араса. Изыԥхьаӡаз, изыхәшьада? Аӡәымзар аӡәгьы рхаантә иааргоит, иалацәажәоит. Ҳара иаҳҭахуп, уара, ари заԥаҳҵаз, иашарыла ҳазнеирц, иҳаԥхьаӡарц, иҳамоума убри аҩыза аҭагылазаашьа? Иҳауртә иҟаҳҵарц азыҳәан ҳажәлар хәыҷӡак иҵегь рҭагылазаашьа еиӷьхарц азыҳәан. Иаԥырхагоу шырацәоу збоит, издыруеит. Гал инаркны, иахьа араҟа ашьжьымҭан ауаҩы иршьызгьы, убригьы арасоуп изыхҟьа. Сҩыза, сара исзааигәаӡаз, аибашьра зегьы еицыз ҳакәын, Амаланӡиа иҷкәын, аҳазалхырҭатә структура еиҳабыз Гал. Исцәыцәгьоуп аҳәара, избан акәзар, иашьак еиԥш дысзыҟан уи ауаҩ. Иашарыла иахьа дазнеины аусура даҿын. Иахьа дыҟаӡамкәан адунеи даанырхит. Убри азыҳәан дызусҭазаалак ирдыруазароуп ҳшацәхьамҵуа. Ҳазлагаз аус анагӡара шаиоуа, аха уи иаанагаӡом ҳажәлар ирԥырхагахоит ҳәан. Ауааԥсыра срацәажәон. Аԥхьан шәықәгыланы ианышәҳәоз исаҳауан. Ҵыԥх ахә абас иҟан, сынтәа ахә даҽакала иҟалеит. Иашоуп, ҵыԥх ашьақаргьы ахә даҽакала иҟан, абылтәы ахә даҽакала иҟан. Аха уара араҟагьы абылтәы ашьақаргьы ахә шьҭыҵра иалагеит. Нас уара арҭ шышьҭыҵуа баны, ҳара уаҳа хырхәарҭак ҳамаӡамкәан, ҳхы ҳамыцхраарц ҳҭахымзар, нас излаҟаҳҵари ари аҩыза? Араса проблема мацара акәӡам иҟоу. Иҟоуп ацәгьоура. Раанкылара цәгьахеит. Ԥхьан ҳаҭыр змоу Заур дықәгылан ианиҳәоз исаҳауан. Иашоуп, профессионалтә дырра иҵегь еиҳаны иҟазар ҳҭахуп ҳусуцәа. Аха убыс иҟалеит. Асовет мчы аан аус зуаз, адырра змаз, уа иадҳәалаз абарҭ аструктурақәа иажәит ауааԥсыра. Урҭ ушьҭа иқәымҵыр ада ԥсыхәа ыҟаӡам. Аҿар 20 шықәса рыла иҳааӡаз ҳәа акымзарак ыҟаӡамызт. Инеиуан, иашоуп, аусураҟны инеиуан, рдырра маҷын, аха абыржәтәи аҭагылазаашьа аан уи уаанӡа иҟаз аиҳабырагьы ирыбзоураны аҵарақәа рахь ицоз аҷкәынцәа ахынҳәра иалагеит. Абарҭ зегь ҳаицхыраан, уаҩҵас хәыҷӡак рдырра, рпрофессионалтә еиқәыршәара, абри зегь уаҩҵас еибыҭан иаҳзыҟаҵар, агәра згоит аиҭакрақәа шыҟало. Иахьа ауалафахәы уалацәажәозар, атәанчаҩцәа ироуроу уалацәажәозар, шықәсык аҩныҵҟа, иашоуп, зехьынџьара ҳахьымӡац. Ареспубликантә биуџьет аҟны иадгылоу, аҩныҵҟа иагәылоу зегьы ҳазрымҭаӡеит аԥара, аха араионқәа рҟны иахьҳалшоз зехьынџьара амза акы, сынтәатәи ашықәс, январ инаркны, ирыхәҭаз рыҭара ҳаҿуп. Џьарамзар џьарам. Мышкы, ҩымш иадамхазар, џьара ауалафахәы ҳагымхеит. Апенсионерцәа уахынла-ҽынла асберкассақәа рҟны игылаз, зыԥсы зылышәшәо, аӡы рхыркәкәо, акыр шықәса ус иҟаз, иахьа уи аҩыза аҭагылазаашьа акәын иҟаҳҵеит. Уи ҳара ҳаихьӡарақәа ҳәа акәӡам. Иацтәи, иахьа иҟоу аҭагылазаашьақәа абас зегьы еицырхыраан, иахьа хәыҷӡак аҭагылазаашьа ҳаԥсахит ҳәа сгәы иаанагоит. Уи шәымбаргьы залшаӡом. Сгәы иаанагоит, абра шәызлацәажәоз азҵаарақәа уигьы ихадароуп, абра асанаториақәа рыӡбахә шәҳәон. Уи аурыси ҳареи ҳаиҟазшьа иазку усуп, ҳаизыҟазаашьа. Асанаториақәагьы иахьа реиқәыршәара ҳаҿуп. Урыстәылантәи даан дыҟан амчратә структура аиҳабы ихаҭарнакҩы. Ҳалацәажәон, иалшозар, ҳауаажәлар руалафахәы хәыҷӡак Урыстәыла иҟоу аҭагылазаашьа ишыҟоу еиԥшны иҟаҳҵартә еиԥш. Ҳаҿуп, уи амҩа ҳануп. Избан акәзар, шықәсык абыржәы ҳаҟанаҵы ус еилажьны иааныжьны ҳаҳҵазҭгьы, агәра шәсыргоит, ԥыҭрак ашьҭахь убра шәнеир ишәзымдыруа иҟалон. Аха анс ҳҳәама, ас ҳҳәама, иара изыхьчо аҷкәынцәа руалафахәы хәыҷык иадамзаргьы роуртә иҟаҳҵама, иахьа еиқәырханы уажәраанӡа иааҳгеит. Аха иаҳҭахуп уаҟагь ауааԥсыра иҵегь инеиҵыхны хыԥхьаӡарала аус руртә еиԥш аиқәыршәара. Зегь рыла абри амҩа ҳанылартә еиԥш, сара схала сакәу, аҷкәынцәа исыцу ракәу, 10-ҩык роума, 15-ҩык роума, аԥыза-министр аԥхьа днаргылан, иара иминистрцәа иҟоу рызегьы рхала акгьы рзыҟаӡом ажәлар ҳадымгылар. Уи бзианы ацәажәара зегьы ҳалшоит, аха иаҭахуп аидгылара. Аԥхьан шәызлацәажәоз аоппозициа ҳәа иҟоугьы. Дунеихаан аӡәы сгәы ицәыхьшәашәо, аӡәы изыҳәан сгәы шуа ҳәа схы ҟасымҵац. Иашоуп, урҭгьы ирбо рацәоуп. Излацәажәаша ыҟоуп, ирҳәаат, иҳадгылаат, иацныҟәаат, аха иахьиашам иаартны саргьы исҳәоит. Иҟоу аҭагылазаашьа иаартны ианумҳәа, ус акәу џьыршьоит ԥыҭҩык. Ус иахәҭоуп ҳәа ауп ргәы ишаанаго абас аныҟәареи ацәажәареи. Избан акәзар, ҳаԥсуа милаҭ зламаҷу ала иҳахьыз акы заҵәык ауп. Ҳара-ҳара ҳаиҭынхацәахеит, ҳаиҩызцәахеит, ҳаибарԥхашьоит. Ҳаибарԥхашьанаҵы ҳҳәынҭқарра ҳцәыӡуеит. Убри азыҳәан уахьгьы еилыркаароуп, дара рыдагь ԥсыхәа шҳамам. Даргьы ҳауаажәлар роуп, ҳашьцәа роуп, аҭабаҩ ҳаицнатәан. Аха, аԥхьан ишуҳәаз еиԥш, Заур, ҳаҭыр змоу, иааиуеит убри аполитикатә шықәсқәагьы. Ирылшо ыҟазар, рхы аадырԥшырц рҭахызар, аамҭа ыҟоуп. Уажә азыҳәан аӡәгьы агәра исыргоит, ҳара ҳазҿу аус ҳажәлар ишырԥырхагам. Аурыс аҳәынҭқаррагьы. Иахьа исаҳауеит ус цәажәарақәак, уажәы ана аинтернет ҳәа акы ыҟоуп, иҭарҵоит зегьы, иахьатәи аиҳабыра ирхырҟьаны Урыстәылеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа цәгьахеит ҳәа. Акымзарак ицәгьаӡам. Ицәгьазҭгьы Урыстәыла аӡәгьы салаиҵомызт. Урыстәыла иахьа уажәраанӡа иара иалахәу асубиектқәа ҳәа изҿу, ҳазцо, ҳаззаауа аӡәы ҳаигәаԥхандаз ҳәа акәӡам, абрахь иаҳзаагозар ҳәа. Иахьа Татарстан апрезидент дзыҟаз агәра шәсыргоит ицәажәара, иареи сареи ҳанеицәажәоз. Иџьашьаны, абри ҳзакәанқәа дрыхәаԥшуан. Уара ҳарҭ, иҳәеит, ианакәызаалак ус ҳарҳәоит, иҳәеит. Урыстәылантәи акәу, даҽа ҳәынҭқаррак аҟынтәи акәу, абрахь инвестициа ҳасабла ралагалара цәгьоуп, избан акәзар, аԥсуаа рзакәанқәа аус руам ҳәа. Ҳзакәанқәа, иара атарифқәа ҳәа изҿу, апроцент, абарҭ ауал ашәахтәқәа рҟны иарбоу данахәаԥш, иаартны иҳәоит. Уара ари, у вас, говорит, свободная экономическая зона уже давно, ҳәа ҳаиҳәоит. Ҳшәыцхраауеит, ҳшәыдгылоит, ҳәа ҳарҳәоит. Нхыҵ Кавказ ҳашьцәа рызегьы иахьа ҿыц бараха ҳарбазшәа ауп ишҳахәаԥшуа. Шықәсқәак иаҳцәыӡыз ҳаизыҟазаашьа амҩа аҟны, иахьа ҿыц ишьақәыргылатәуп. Аха уи иаанагаӡом, ҳара мацара абри иахьа аиҳабыра иҟоу шәҳацныҟәа ҳәа. Ҳажәлар ирыцныҟәартә еиԥш, ҳаргьы дара иҳахӡыӡаауа, рхы нҭадырхоз араҟа иаҳхаҳмыршыртә еиԥш аҭагылазаашьа аԥаҳҵароуп. Убри азыҳәан иҟаҵатәу маҷӡам, рызегьы ҳаицныҟәартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟаҳҵароуп. Иарбанзаалакгьы қыҭоу, иарбанзаалакгьы қалақьу, исҭахуп ишәҭуа икакаҷуа иҟаларц. Аха шықәсык аҩныҵҟала зегьы, ԥхьан ишышәҳәоз еиԥш, иаҳзыҟаҵаӡом. Избоит шәымҩақәа ззаԥшроу, ажәа шәысҭеит, иарбанзаалакгьы капеик абри аҳәынҭқарра аҟны еиқәыршәаны иалагалан ианыҟала, Ԥақәашь аԥхьа инаргылан ҳәа усҟан исҳәеит, џьарамзар џьаргьы сацәыԥхашьаӡом, еиҭах ишәасҳәоит. Амҩақәа иршахәҭоу ҳрызныҟәартә еиԥш аҭагылазаашьа шыҟаҳҵо. Иара ҳзыҩнатәоу ара ахангьы. Аиаша азыҳәан, иагу, ибзоу, шәара шәаҟара избоит, аха саргьы избоит. Уигь аҟаҵара ишҳалшо агәра шәсыргоит. Иҟалоит убригьы аҭагылазаашьа аԥсахра. Иахьа араион ахада аҷкәынцәа иахьа Хьрыԥс ивагыланы аус зуа, уи Хьрыԥс дсырҽхәоит ҳәа акәӡам ара аӡәы изысҳәо. Аха избоит гәыблрыла ишаҿу русура. Агәра шәсыргоит, ԥыхьа даныҟаз аҵкыс иаҳа иахьа даҽакала ишаҿу абарҭ аусура. Избан акәзар, даргьы ирбоит, уаҳа даҽакала знеишьа шҳамам, уаҳа даҽакала нхашьа-нҵашьа шҳамам. Уа утәы, сыстәы ҳәан еилысымхит, араион аҟны иахьа иҟоу аус зуа, Аԥсны иҟоу ауааԥсыра, аҷкәынцәа аструктурақәа рҟны ирхагылоу. Ԥыҭҩык ианроуҳәалак, уара, иацы аус зуаз аминистрцәа ааныжьны иахьа аусура иаҿуп. Урҭ ҳа иаҳтәӡамызт ҳәан сарҳәоит. Уара, шәа ишәтәы ҳәан, са истәы ҳәан иҟоума? Ҳажәлар иртәӡами урҭ аҷкәынцәа? Аха аус иуазар, са дыстәым ҳәан наҟ днаскьазгар ауама? Са дсыдгыламызт ҳәан днаскьазгар ауама? Уи измаҳарц зҭаху рацәоуп, аха еилызкаауа еиҳауп. Убри азыҳәан, араҟа абарҭ азҵаарақәа иқәшәыргылаз амҩатәы, ари ҳазыҩнатәоу ахан, издыруеит шәавтобус аҭагылазаашьа зеиԥшроу, уигь аӡы, абри алӡга иҟоу аҭагылазаашьа адҵаны ирысҭахьеит. Иаҿуп ақьаадқәа. Абри ишахәҭоу ала, ацҳагьы, иара аӡгьы, аӡыршьҭра даҽакала имҩаԥыргартә еиԥш, сгәы иаанагоит, рацәак аамҭа мгакәан абарҭ аусқәа ҳрылагоит. Ҳазлаҿугь, еиҭах исҳәоит, сазыхынҳәуеит, иахьа уажәраанӡа абарҭ аусқәа зегьы, Ԥақәашь мацара акәӡам, ахы инаркны Аԥсны зегьы Ԥсоу Егрынӡа ҳазлаҿу ҳԥарақәа роуп. Аихамҩа апроблемақәа ршәара, абри акредит ԥароума, абанк атәоума, уи даҽакуп. Аха ақыҭанхамҩа аҟны амҩақәа рҭахуп, афымца лашара амҩангагақәа рҭахуп, аӡқәа рҭахуп. Зегьы ҳазҿу хәыҷы макьана ҳара ҳԥарала ҳаҿуп. Абри азыҳәан, издыруеит ибзиаӡан Ԥақәашьаа шәҭагылазаашьа ақыҭақәа егьырҭ раҵкыс еицәамзар еиӷьӡам, аха зегь рыла еиҭах иаартны ишәасҳәоит, иҳалшо ала зегьы ҳшшәыцныҟәо. Шықәсык ала аԥхьан абраҟа ишәҳәон, аԥш лауҵаргьы аамҭак аҭахуп алапҟьа ҿаларц азыҳәан. Иҳашәраӡа ҳаргьы аӡәгьы сиҳәаӡом. Исылымшозшәа шәызбар, иарбанзаалакгьы ҭыԥ дунеихаан сахьнымҳалац. Аха исылшоит, макьана иахьа избоит, сыжәлар исывагылогьы, суааԥсыра исыдгылогьы, ҳазҿу аус аҟны аицныҟәара збоит ишыҟоу. Иҳалҳаршароуп, ҳҳәынҭқарра ҳамҭиртә еиԥш, ҳҳәынҭқарра ҵшәааны иаанҳмыжьырц азыҳәан. Урыстәыла ҳацхраауеит, агәра шәсыргоит, ани џьоукы изҳәо, уи даҽакала иҳазныҟәоит ҳәа изыԥхьаӡо, ишиашам ԥыҭрак ашьҭахь ижәбап. Иахьа ҳажәлар рҟны иумбар залшаӡом ачымазарақәа шырацәахаз. Онкологиа ҳәа изышьҭоу агәчымазара даараӡа еиҳаракхеит. Нас ипроблеманы иҟалаз ичмазаҩхо иахьа ахәыҷқәа. Рызегь абарҭ ахәыҷқәа иахьа ҳарҭ еизҳауа ҳәа, уаҵәтәи ҳԥеиԥш ҳәа ҳзызԥшуа, иумбар залшаӡом гәыбзиарала ишҵышәшәааз ҳҳәынҭқарра. Иахьа программа ҳасабла иҳадаҳкылеит араионқәа ахы инаркны аҵыхәанынӡа адиспансеризациа амҩаԥгара. Иҳалҳаршеит иахьа аахәара убри иаҭаху атехникатә маҭәарқәа. Уи ҳалагароуп. Аха сырмыцхраара адагь ԥсыхәа ыҟаӡам. Зыҩны блыз уи ицхраароуп. Зегьы рҟынӡа ҳзымнаӡеит, аха зынӡа уаҩы ихы ахьыҵеикуа аҟамкәан, ухьамԥшыкәан, думбакәан уаанхар, аҳәынҭқаррагь иашахаӡом. Макьана зегьы рҟынӡа ҳнаӡеит ҳәа сызҳәом, аха иҳалшо ала ҳԥара хәыҷы еиҟәырҷҷаны ҳрыцхраартә еиԥш ҳаҿуп. Гәыбзиарак џьара апроблемақәа рҟноума, аҩнқәа ахьыблызоума, аҩнқәа ахьеилаҳазоума, абарҭ реизгара уаҩҵас аԥара ҳазҿу аҟны ирыцхраартә ҳажәлар рҟынтәи аҳәынҭқарра абри аусқәа рымҩаԥгара ҳаҿуп. Абыржә ааигәа Аҟәа, ааигәа закәи мышқәак рышьҭахь, аҩны аурысцәа рзыҳәан урҭ ауадақәа еиқәыршәаны иҟоу ааныркылеит, иаанызкылазгьы ҳаҷкәынцәа роуп, рҭаацәеи дареи. Иҩналеит 15 ҭаацәарак роума рҟынӡа. Иззыҟарҵеи ҳәа уҳәаргьы, ҳаргьы ҳиашаӡам. Избан акәзар, хыҵакырҭа рымаӡамкәан иаанхеит ахәыҷқәа. Аизҳара иаҿуп аҿар, аҭаацәара ирылало. Иҟаҵаз агьырҭ ашықәсқәа, акымзарак ҽаҿак ҟаҵамызт. Ҳара иахьа иаҳҳәеит, агьи ашықәс нахыс иҳалшо ала абиуџьет аҟны капеиқәак арбаны, уадак, ҩуадак, хуадак роума, 12 уадак роума, иара ақалақьқәа рҟны дара рылшарақәа шыҟоу ала, еиқәыршәаны абри ацхыраара ҳалагап ҳәа. Аха мчыла абас џьоук азнеины, дара ртәала абри аполитика аганахь ирханы ҳәа, акымзар акы ргәы иаанамгап ишрылымшо аӡәымзар аӡәы уи аҩыза ахымҩаԥгашьа. Шәара ишәылшоит шәбиуџьет аҟынтәи, ҳбиуџьет аҟынтәи ианыҟалагьы абри аԥара ашара, нас ҳара ҳҳәынҭқарра иахьа хырхарҭас, аотрасльқәа. Акы акурорт, ҩба ақыҭанхамҩа. Акурорт аҿиара иаҳа иманшәалоуп, инвесторцәа рацәоуп. Ари ақыҭанхамҩа еиҳаракгьы аӷьыр абри амрагыларахьтәи араионқәа, Очамчыра араион, Тҟәарчал араион иҳауп, абри ҽага ԥынҵалеи баҳалеи иҟоумҵаз акагь ҟалаӡом. Абра егьи еиҳабыра ус ҟарҵеит, хышықәса раԥхьа абри инахагыла, абри ақыҭанхамҩа комплексла аҿиара ҳәа лахьӡырҵа, аԥарақәа рацәаны ирзоурыжьзаап, уажәы иаацәырҵит, 400 миллион, 500 миллион аҟынӡа ныхуп. Арахь нхаҩык иахьы ҵәашьапык џьара имнеиӡеит еиҭаҳаӡа. Абри ҳҵарауаа игәарҭахьеит, ҳаекономистгьы ирҳәоит, Ашьалашьаа иоума, Шаҭ-иԥа лоума, 55, нас аҳәынҭқарра ҭӡылоуп ишеибаркуа араионла, нас ареспублика. 55 нызқь цҳа ыҟоуп, лҳәеит, Аԥсны анхацәа лҳәеит. Абри 400-500 миллион аашаны ҭӡыла ирымазгьы иахьа иааудырыртә еиԥш ирныԥшуан абри. Стабфонд ҳәа ҳаҿуп. Убри стабфонд иҳалнаршароуп уаҵәы абарҭ абанкқәагь реиқәыршәара. Избан акәзар, иахьа аҳәынҭқаррагьы иамазароуп, хәыҷӡак иадамзаргьы, аамҭа цәгьа ҟалар, издыруада, уи аҩыза аҭагылазаашьа анцәа иҳаумҭан, аха зегьы ҳрызхәыцуазароуп, иҳамазароуп убри аҩызагьы аԥара иҭаҵәахны. Убри аҭаҵәахгьы иҳалнаршароуп уаҵәы агробанкгьы даҽакала уаҩҵас аиқәыршәара. Иахьа Очамчыра араион аҟны унеины, мааҭк кредит ҳасабла иахьуго структура ыҟаӡам. Избан? Иззыҟаҳҵеи ус? Иахьа дҵаны ирымоуп абанк аиҳабыра, абри абанк Очамчыра ирымоу уаҩҵас еиқәыршәаны ауаҩԥсы 20 нызқь игозаргьы, игартә еиԥш аҭагылазаашьа иоуртә еиԥш. Нас агьырахь, агробанкгьы ҳалацәажәартә еиԥш. Амҩа уахь ҳшану агәра усыргоит. Агьи ақыҭа иадҳәало ашкол хыхь иаанханы иҟоу ҳәа узҿу, аиаша азыҳәан ахыбра ҟаҵоуп уҳәеит, аха агьырҭ рыла, зегь рыла еиқәшәаӡам ҳәа. Ақыҭақәа рҟны иҟоуп ҩба-хԥа школ ахьыҟаз ԥыхьа асовет мчаангьы. Зехьынџьара макьана ҳахьымӡац, абарҭ зегьы еиқәыршәшәа иҟалартә еиԥш аҭагылазаашьа рыҟаҵара. Аха ақыҭа аҟны ҩ-школак, хы-школак ахьыҟоугьы ҳазхәыцроуп, еиқәҳархарц ҳҭахызар ҳқыҭа, издыруада, абжьаратәи школ акәымкәан, даҽа макьана актәи аклассқәа ракәзар, еиқәырханы иҟаҳҵартә уахԥхьаӡарала иҟамзаргьы. Ауааԥсыра азымхозаргьы, еиқәҳархартә уа иҟаҳҵартә еиԥш ҳрыцхраартә. Агьырахь, ахәыҷқәа џьара уаҩҵас аҵара роуртә еиԥш, аҭагылазаашьа даҽакала ироуп. Шәышкол аҟны уажәы хыхь иҟоу ашкол аҟны аҭагылазаашьа ҳахәаԥшып, иҳацхраап, иҳалшо ала ҳазныҟәап. Уи жәа ԥшӡаны ҳәа иуасҳәаӡом, абра Хьрыԥстәоуп район абиақәа. Иахәҭоу ала, хәыҷӡак иадамзаргьы ҳацхраартә иҟаҳҵоит. Агьырахь, егьырҭ азҵаарақәа шәызлацәажәаз, уаанӡа ҳзлацәажәаз роуп. Иаҳҳәац еиҭах инеиҭаҳәо исызҳәом, аха ҳшәыдгылоуп, ҳшәыцныҟәоит, амҩақәа ракәу, егьырҭ азҵаарақәа рҟны акәу, иҳалшо ала ҳахьыҟоу. Аиԥылара мҩаԥысуан ҩ-сааҭк инарзынаԥшуа, ишьҭыхыз азҵаарақәа рацәан, урҭ хырхарҭалагьы иҭбаан. Аҳәынҭқарра Ахада уажәааигәа еиҭашьақәыргылаз Ԥақәашьтәи абжьаратәи ашкол акомпиутерқәа хәбеи аспорт маҭәахәқәеи ҳамҭас иаиҭеит. Елана Лашәриа, Алықьса Агәхаа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.